Arlong chubat pathu aklam along Ru Rangsina Sarpo karcho amei kibipon. Arlong chubat pathu aklam along Iru Rangsina Sarpo amahang kethek arni ketalonpon. Lasonsi aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame Matijong niphai 25 arni Iru Rangsina Sarpo amahang kethek arni talonponlo. Bangso ketalonpon amei along mei hem pensi mei jariponlo. Lapen mei along kachophapon aluhi sarpo akehai Rajen Kathar, longri asar Nokbare, Ronghang Habe Riso akehai Sikari Pator lapen kaprek kaprek alongri pen sitame nangchetongdunsi mei ardi pidun. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Pachethang pherangke atum, pini ladak telehor along nangchetongdun kadokave dak rong asar kedo-an. Pini pi apotsi labangso Honghari archo nangkok ma pu hajong sami chethanbom ahoklo. Nelitum labangso Honghari karcho nangkok pu abangke lahelo ahok. Pini ke Ru Rangsina Sarpo amahang kethek arni, sita pi apotsi talon nangkok, archo nangkok ma pu abangke lahelo ahokpet paklardak alamthe abangke. Itum adhorom pen belek akonwar dopik, dak Kristan atum pen kechenglok, aron kimi pen kechenglok, kadokave dopik ajoinesi aron ban, mate aron barim vek ke Karbi Honghari helo. Honghari dokok ajoinesi pini Sixth Schedule ta kelong. Honghari kedokok ajoinesi pini longri longpat Karbi Anglong puta kachetoklo. Laso apharman pensi ingchap ingchap pensi pini nelitum ningkan suri hini ra pho ningkan pen amahang kethek pen non an ke ningkan 20 kepleng rangrang arta lo. Lasi laso nangtalonbom vangbom, pining an chuning an abangke longphlikep, pining abangke long sari kuri ra pho an dolo or Karbi Anglong kang. Lasi laso katalon abangke ahoklo. Honghari atum belek adhorom kedun, ladak ko mane ke Kristan kedun, mane ke Joy Guru kedun, ma mane ke aron kimi kedun, lahai abangke ilitum aron along itum a-Karbi a-Sixth Schedule mojut lutji, ba itum a-Karbi akhei virdetji pu laso chematha pensi nelitum labangso Ru Rangsina karcho abangke bilo sitame ahokpet pini labangso dak kachethan chimum abangke nelitum Honghari ta dothip nangji, arjapthip nangji. Bang ason, akhei ason si itum aron barim Honghari atum ta arjapthip nangji pu laso thip pensi pini labdal to bol meeting doponlo. Along tin sitame lasonsi thanponlo lapen pini ladak abangke ahokpet non tarik 6 January achiklo, ladak tarik 6 Diphu lo sitame lakh ni amonit pachetong nangji lahai alamthe sitame ladak kachethan chimupon do. Lasi ladak sitame kedunpet pu Karbi Anglong arat atum sitame pini labangso nanglitum pachethang ahamphang along pen sitame neli labangso ahin pen nangtum pachiniponlo, athe nelitum Karbi Anglong authority, CM EM atum pen kachingvai, bang CM EM atum nangpinkhat ateng pen kadokave ladak ke party chipu nangne, ba dak ke itum lason lason chipu nangnelo, dak ke Honghari te Honghari, la itum a-Karbi khei barim kar chorti supiu an atum ko-an aphai do ma chipaklang nang pu laso pen sitame isi awareness asonsi pini labangso dak ke pathikponlo. Lasi nelitum abangke ladak pini amei pen sitame Karbi Anglong atok anu kedo-an atum sitame January tarik 6 arni abangke kedunpet, aklim anpar kedunpet pen lakh ni amonit pachetongdun nangji pensi nelitum dak sitame neli jot pen chingvaipon. Lapen la Ru Rangsina Sarpo aphan Honghari atum sita archo longchotji ma lapen prekjam atum ta archopon longlo? Labangke ahokpet abangke belek belek atum, Honghari pen kakonwar atum ke archodundedet si akimi. Athe ladak abangke nelitum Honghari arnam abangke lake ha Socheng Mindar pu alam kali, nelitum ke 18th century pen recho dak kedo, dak ke British kedobom ahut India swadhin longle aphrang pen methang recho kedo ajoinesi itum ke lahai Ru Rangsina Sarpo lo pirthe along nangkesuncheng, lahelo lun tomo nangkethancheng. Lasi ladak abangke akhei kaprek atum abangke nangchiyokdundedet si akimi, labang nelitum pini labangso amei pen sita pangdakdaklo. Jongsi archodunji pulote nangli sitame labangso Honghari along vang nangpo. Honghari along vangnon, athe ilitum Honghari pen akaprek akonwar dun aret ke non akhei ke adin aporsi kalidetlo, athe itum akhei jutang helo khei atiri, emethang alongri kacherai pulote jutang helo khei atiri, longri helo khei atiri, emethang adhorom helo khei atiri, lasi itum abangke Karbi Honghari pen aphere abangke labangso Ru Rangsina Sarpo karcho abangke nangklemdunde si akimi pu abangke pini pen sitame pachinipondaklo neli ahin pen. Itum karchopon nangkok ke lasonlo, ladak ke alongri ke Nokbare alongri. Lapen Niyang Karbi longri arlo si dolo he, West Karbi Anglong si dolo. Lasi dak ke Nokbare longri pina, lapen dak ke nelitum telehor pulo, pen adim arlong chebat si nelitum talonponlo. Nelitum ladak komantu ne iliphu atum, iliphi atum adin ahut pen sitame Iru Rangsina Sarpo ke dak idunghet si kedo. Thoiphi sitame nelitum Penang an ave dolo sitame lason akarcho pu amei abangke dak pini nelitum kechengsi lang. Sitame along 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 kaprek ilitum Karbi Anglong adang ke archo bom vangbomlo. Tame nelitum ta lasonsi dak rong asar atum pen, longri asar atum pen, mutiyar atum pen, lapen dak Karbi Honghari amei keklembom, non angtang amei along amei phu kongchunbang atum pen, lapen so-arlo amei pen sitame ladak Honghari amei keklem do, lasi lahai atum pen chingki chingvailo, ilitum ta pining sulni ra ingkoi ra kethom aningkan, mate dak Matiyong ingkoi ra pho, Central Committee tiripi pen mate Rongkhang longri amei pen kapachini pon ateng, Ru Rangsina Sarpo ili phu aphan ilitum tirim teram ilam ilun akurusarlo pulo pu chepamit chokji ma pusi ilitum aphan nangjailo, lasi nelitum pini dak archo ponlo. Athira dak ke Nokbari longri, dak ke arnam kedo ke ili phu ke dak adunghet nelitum adungsi kedolo Hingarling. Hingarling si kedolo, lasi ilitum dak Nokbari, la nelitum alongri alongsi arnam si kedolo, apotsi ningduk lahai alam chethan pensi nelitum pini dak kalon nangkok. Lapen la alangli Rangsina Sarpo pu ke kaduk aveda chinipiklo. Masame alangli akur abang pachini pon-ikji ma nanglitum? Labang ke Inghi aso. Inghi aso. Inghi aso. Labang ko kesar atum si nangpachinilo Inghi aso. Lapen nanglitum lapuson Ru Rangsina Sarpo aphan ketalon pon, pine, council pen lapuson a-fund lapuson do ma nanglitum? Lason non amat ke nelitum along abang ke avelang, sitame Central Committee pen nelitum aphan nangrapdun. Mane la Rangsina Sarpo asi karkli aphan, bi kenam aphan, lapen bo kenam aphan nangrapdun. Lapen la Rangsina Sarpo aphan nanglitum pini karcho pon a kithi arni ma mate alangli pirthe kahachi arni lapuson lo? Nelitum kahachi arni pu abangsi nelitum hok ponlo. Athe mantu ni pentai nelitum along a-Karbi along ke ketokji ra avedet. Apotsi tiripi pen mate dak Rongkhang longri amei pen nelitum arni ke-ong aphrang nelitum dak Kolonga Sar Habe amei ahem along chingvai ponlo, amatsi ilitum la Karbi Honghari amei pen abang ke la Matiyong ingkoi ra pho abang ilitum Ru Rangsina Sarpo amahang kethek arni pu abangsi itum archo pon hokthip nang pusi lason nangpachinisi itum pini ta la katalon amei abangsi thik pon. Amahang kethek arni. Amahang lo de. Kethek arni. Lapen pini nangtum labangso Ru Rangsina Sarpo akarcho pon along se arpi pon. Ladak Vomut Vokan pen kedang lo kosonson? Rangsina Sarpo ke kan par-e, lapen hanve aphu chingtu ta kan par-e, lapen dak nelitum akesar bote itum Nokbari dokok ke longri sarpo aphan pon-i pusi longri nelitum klem ponlo, alata kan parvi na pangno, lapen amura kan mesen, lapen hanve chingtu ta paka. Bote keklem kedam abang ke mesen. Mesen di. Lapen nanglitum pini labangso amei pi pado pon along, pi pisi nanglitum achethan ponlo? Nelitum dak achethan pon abang kevangjilang, pining pen chenglo kevangjilang sitame ilitum pirthe sining rore tik abang ke ili puru hera sarpo aphan abang ke archo ponver nang pusi nelitum labangso rai ponlo. Rongkuru along ta Ru Rangsina Sarpo karcho amei kebi pon. Lasonsi Bithung Rengthama constituency keparlo Rongkuru arong along pusitame Ru Rangsina Sarpo aphan karcho pon. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun akehai Khorsing Timung Central Committee lapen ke rong asar atum sitame amei along chetongdunsi amei ardi pidunlo. Lapen Karbi Honghari amei Rongkuru aro amei phu Dhoneswar Inghi pensi Rangsina Sarpo athan se arkli ponlo. Lapen ke bangso asi karkli Vomut Vokan sitame me-et mephun pusi than pon. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Nanglitum pherangke abitung pen kevang, nanglitum aphan nangchopha pen, nanglitum sikjit akam do pen sitame nelitum la Rongkuru along nangchetongdun dek apot nanglitum akechengsi kardom nangchipilo, kardom. Ahoklo, nelitum Rongkuru arat isi akesung pik asonsi mandet, athe kedamtang aningkan ason ateng kalidetlo. Kedamtang aningkan ke nelitum ahoklo Rongkuru rong thom an le ke sevali, rong thomkep ra hini pen nelitum pasik rapet si elong Ru Rangsina Sarpo karcho amei kedeng. Sitame pining aningkan abang ke nelitum rong thom arat, rong thom arong asar kachingvai pensi Rongkuru pathu along klam along isi Ru Rangsina Sarpo archodun nang, kedamtang ason itum archovek nangji pen archovek nangpo pu lamthe isi rip dong pen ajoine nelitum chirung cherek pen nelitum pini arni klemlo, damlo. Ahoklo kedamtang ahut abangke neli Ru Rangsina Sarpo Karcho Committee along Vice President, sitame pini along abangke nelitum President, Secretary kopilone kosonlone chechinedetlo puthot aphi sitame neli ladak abang President asonsi chechinilo. Pen pini arni kachoklem chodam along abangke ahoklo, Hemphu pen kechenglok, Hemphu dolo kechengsi lake ar-e pusi pulo. Hemphu along anghoi pen kechenglok, alangpong vomut vokan, Hemphu Mukrang Rasinja ta mesen apot ning sampik, lapen itum kachinghon nei, lam kuru, ki kuru, temo kuru, timi kuru, porom kuru, puthi kuru, pindeng akuru, pinsumpot akuru, arni aso ku, arnisi ako, arnisi ajo abang Karbi aso, Karbak aso atum aphan temo lapu helo, timi lapu helo, lam lapu helo, ki lapu helo, pindeng lapu helo, sumpot lahei pu helo pu kethan abangphu alangli Ru Rangsina Sarpo ilitum iphu rapet. La apotsi chethok dun nangji, chijir dun nangji, chardom dun nangji, chardi dun nangji pu pen pini ne methangsi Rongkuru along kurusarlo, Ru Rangsina Sarpo akurusar. Apotsi ahoklo, Ru Rangsina Sarpo kechengsi ne anghoi peklo ta mepik, ning aklong ning angsam, lapen adunthu alangpong ahut ta mesen, vomut vokan mesen apot, pini arni abangke ahoklo, ning sampik Arnam aron pen abangke puthot dothulang. Ilitum dak ke Telohor Sarpo, Telohor Sarpo, Telohor Sarpo ta mesen, data inut arong asarsi pa-otlo, itum Inghi arong asarsi alangphan pa-otlo, mepik lapen than. Karbi aso, Karbak aso ke ahoklo, than helo kethenei lo, dak than kesungpik, than jongsi kechokchelo te laso arong along mai kopine pen koson mai chipu thekthe. La apotsi than ta mepik pini abangke nelitum thangta ning arlo keter ta ave, thangta ave. Adunthu kejutsi nelitum abangke Aliam Sarpo, Banta Arnam, Bohor Arnam, Ali Arnam, Tarkong Arnam pusi padu ave ta kurusar atum anta ningje pen ahokpet. Sitame laso se kachokli sitame mepik, vomut vokan mesen pen anghoi ave lake ahoklo, alangpong abang ta keplak ahut ta mesen. Lasi neli ahin pen abang lapu-an chotlo, neli ning sampiklo, puthot Rongkuru arong la LP school, LP school do bura kodi. Mabim. Do. LP school akam alo. Lasi pini ningkan esek ningkan ajang pen Ru Rangsina Sarpo Karcho pu adin arni atarik binonglo. Lasi pini itum kadokave alongri tin lapen East West Karbi Anglong adangpi aningkanvang ta ilitum la Ru Rangsina Sarpo aphan karcho amei do. Lasi pini lethot seta ladak Rongkuru ahavar along Inghi arong, Timung arong lapen ako Inghi arong, latum rong thom bak do. Lasi alanglitum kabor-i pen ajok pini la Ru Rangsina Sarpo aphan kethok pon, kejir pon, lapen la adang nadi kipon pen la alangli Ru Rangsina Sarpo aphan, kardom pon, karcho pon arnilo. Lasi la pini neliphan ta la Rongkuru arong arat asorlo. Lasi neliphan ithevet seta la NETV ba la channel abitung atum neliphan ta ithevet seta nangthan-un tha pusi nangkachiningri do. Lasi alangtum neliphan laso ahavar asai nangkepi apot alanglitum aphan ta suri suri akardom pilo, lapen neli kadokave arat atum aphan ta suri suri akardom pilo. Lasi alanglitum angno neli ithevet seta pudunpo. Ahoklo tema, aphrang ahut ke ilitum la Ru Rangsina Sarpo ke kapalon ke ave. Ta Ru Rangsina Sarpo pu abang aphan kadokave ta chini. Hako pen ta do, do seta kapalon abang ave. Laso apotsi itum abangke kapalon abang avedet pen ajok ihur isi, ihur isi kali, penang aningkan pharo pharo asonlo alangliphan kethok abang ave, kejir abang ave, seta la Karbi Honghari amei, Honghari dhorom amei pu, ningkan pharo hini ra pho aningkan sengdet pen puthot ningkan throksi pen aphi abangke la Iru Rangsina Sarpo ha Charchim alongri lo, Kiling alongri lo, hala puna thu Jirikindeng, haladak pathu aklam along pensi la Iru Rangsina Sarpo aphan kardom kardi kapangcheng pon, lasi pini anta vangbom vangbomsi pini anta la Iru Rangsina Sarpo aphan archo longlo, ardom longlo, ardi longlo. Lasi ahokpet abangke ilitum lun tomo kipi, Karbi akhei aphan, Karbak akhei aphan ke lun tomo kipi abangke la Iru Rangsina helo. Seta kardom abangve, kardi abangve, katene pen ajok ihut isi tikuk detlo, seta pini pen abangke Karbi atum Honghari Dhorom Amei pu nang seng pen, Honghari Amei alo pini abangke, lasi pini abang pen ke alangliphan kero, kardom kardi lapen kero karcho ponlo, arnilo. Lasi ladak Rongkuru arat atum seta pini arni theklonglo. Lasi ahokpet ke itum Karbi atum, Karbak atum, Honghari arat atum abangke chethor chemor abangke theklong-o detlo. Lasi monit abang ta primphre le asonlo, lapen kardom kardi abang ta chelang mesen nangji apotlo, seta chelang mesense detlo. Athe alanglitum ta keboi kesung kadokave katora dolo, tangka poisa lapen ta kerap abang ave, lapen itum amonit atum ke pangkhre do lahai do, si pangkhre nangne lahai, itum pansose kapetheji aphan la Rongkuru arat atum aphan ta pansose aning karong kerung pon, aning kapathe pon, aning pansose ucha udi pon, laso parok atum kipu laso, pi thek nangpo, itum rap thek nangpo, Central Committee punon, la Atiripi Amei punon, lapen la Council kachari atum ta la Iru Rangsina Sarpo arnilo punon te, la so kardom kapetheji aphan chelang mesen, atok anu, habit haram nathu kedo Karbi akhei atum aphan ta la Iru Rangsina Sarpo karchoji aphan abangke kadokave ta important en nangpo, ajur pidun cha nangpo, tangka poisa rap dun nangpo, lapen monit armu chetu dun nangpo, pansose kapangtangji aphan. Lasi ahokpetlo pini abangke ilitum Central Committee pen ta pene kelang abangke ve ason dolo, neli amat ta Central Committee lo, seta neli amat ta pan arlo, tangka poisa alam neli ta odun longle. Amatsi neli ta pangchini dun-o, ko-an lone abang nangkepi, nangkepi pe neli ta nangpu thekdetlo, seta moning pining pen abangke Central Committee pen jongsi pini aphan do, Council pen pini aphan do pulote, ladak Rongkuru arat atum aphan ta moning aningkan abangke la so arni abang ta talon mesenji aphan ke neli ta choningri ponlo, la Council kachari atum aphan ta, pini ke nelitum ke la Council atum jongsi lahai aphan nang provide ve ba nangpipe, nangthakthe nangpipe pulote nelitum ke pangcheng ardom ardi thekthe, itum ke athe rong pen kachirung lok pu abangke itum ke ko-ansi dopo. Amatsi pine vo jon, bi jon lahai aphansi dochotji ba pine sa kejun aphansi dochotji, lasi lahai aphan nangji pulote Council kethe keding atum, kachari atumsi nangthu. Lasi ladak pining ta choningri kethe-o pusi pu, pine chelang bichit pusi pu, pining ke chelang me-o detlo, seta alanglitum mo pen ta neli thanlo, rui le thot ason nangnanglo, kesung pen ajok. Lasi moning pen abangke Council asor ta initiative en pen alanglitum aphan tangka poisa kerap dun pen, avarsai kepi dun pen, pansose kapachingthurji aphan neli choningrilo alanglitum aphan ta, lapen Central Committee atum ta, lapen aro arim, la Karbi Honghari Dhorom Amei, Honghari Amei kadokave atum ta nangkacherap nangchetu dunji aphan choningrilo neli, neli ahin Central Committee, neli ke Karbi Honghari Dhorom Amei ke founder lo neli lo, neli men Khorsing Timung, neli ke founder lo. Lapen aphrang ahut ke Karbi Honghari pu ke, do kedo Honghari pusi chipu seta, non ason a-platform bonai abangve, hamphang bonai abangve, seta neli la Omaha alongri pen la Nokbare alongri vangsi, neli la Honghari Amei daksi form lo, Kolonga alongri amatsi Omaha alongri, Kolonga along, daksi form lo neli amatsi, lasi founder neli, lasi pini anta lahai Rangsina Sarpo ba kaprek kaprek itum arnam arni do, than do, thuli do, lahai atum anta ta kimo abangve itum ta so pusi neli la Iru Rangsina Sarpo pen chenglok kapangchenglo. Amatsi neli ta, neli kam do, neli ta government asakor choklemdet amonit pinak, amatsi apor kesi longle, amatsi angbong along lam tikuk dundet, neli klem, lasi rat aphan ta neli chesika, nangtum klemlote Karbi akhei aphan lo, Karbi kachingthurji aphan lo, dhorom, dhorom ta chanbompo, lapen nim rokom jutang jubat bisar kita kadokave amu anta chingthurpo pusi neli ning tong pen la Rongkuru arat aphan ta,